مزمور 37. خودا اوشأنیی کی خوشأنَ به اون بیسپردیدی ترکَ نوکونه. داوودٚ مزمور. شرورٚ آدمأنٚ وسی حرص و جوش نوأخوردن و بدکارأنٚ وسی حسودی نوکون. چونکی واشٚ مأنستن زود دوچلکیدی و سبزٚ گیاه مأنستن خوشکَ بیدی. خوداوندَ توکل بوکون و خوبی بوکون. او زمینٚ دورون کی ترَ فدم بیس و امنیتٚ امرأ زندگی بوکون. خوداوندٚ جا لذت ببر و اون تی دیلٚ مرادَ ترَ فده. تی رأیَ خوداوندَ بیسپر و اونَ توکل بوکون. اون خو کارَ کونه. اون تی درستکاریَ نورٚ مأنستن روشنَ کونه و تی اینصافَ زوالٚ دمٚ آفتابٚ مأنستن. خوداوندٚ ورجه آرام بوبو و صبرٚ امرأ اونٚ رأفا بیس. جٚه خاطرٚ اوشأنی کی خوشأنٚ کرده‌کارأنٚ دورون موفق ایسیدی و خوشأنٚ شرورٚ نقشه‌یأنَ عملی کونیدی، حرص و جوش نوأخوردن. تی خشمٚ جلویَ بیگیر و غیظٚ جا دوری بوکون. حرص و جوش نوأخوردن کی خو دونبالٚ سر فقط شرارت أوری. چونکی شرورٚ آدمأن جٚه بین شیدی، ولی اوشأنی کی خوداوندٚ رأفا ایسه‌ییدی، زمینَ ارث بریدی. ایتأ مدت زماتی کی بوگذره، ده هیچ شرورٚ آدمی باقی نمأنی. هر چیم کی اونَ واموجی، اون نیسه. ولی فروتنٚ آدمأن زمینَ ارث برید. جان‌ساقی و برکتٚ فراوانی جا لذت بریدی. شرورٚ آدمأن درستکارٚ آدمأنٚ ره نقشه کشیدی و اوشأنٚ وسی خوشأنٚ گازأنَ سر به سر سابیدی. ولی خوداوند شرورٚ آدمٚ ره خنده دشکنی، چونکی دئن دره کی اونٚ روز فأرسه. شرورٚ آدمأن خوشأنٚ شمشیرَ غلافٚ جا بیرون أوریدی و خوشأنٚ کمأنَ فأکشیدی کی فقیرأن و ستمکشه آدمأنَ بیجیر تأودید و اوشأنیی کی راستٚ رأی شیدی بوکوشید. ولی اوشأنٚ شمشیرأن خودشأنٚ دیلٚ دورون شه و اوشأنٚ کمأنأن ایشکفه. ایتأ درستکارٚ آدمٚ ایتأ پیچه مال و منال خیلی بهتر جٚه شرورٚ آدمأنٚ پیله ثروته. چره کی شرورٚ آدمأنٚ بازو ایشکفه، ولی خوداوند درستکارٚ آدمأنٚ پشت و پناهه. خوداوند پرهیزکارٚ آدمأنٚ روزأنٚ جا واخبره و اوشأنٚ ارث همیشه باقی مأنی. وختی کی اوشأنَ بلا فوتورکه، سربیجیر نیبیدی. قحطی وختم سئرَ بیدی، ولی شرورٚ آدمأن هلاکَ بیدی. و خوداوندٚ دشمنأن سارا قشنگٚ گولأنٚ مأنستن جٚه بین شیدی، هطویم دودٚ مأنستن محوَ بیدی. شرورٚ آدم قرض فیگیره وأنگردأنی، ولی درستکارٚ آدم دس و دیلبازی امرأ بخشه. اوشأنیی کی خوداوند برکت فده، زیمینَ ارث بریدی، ولی اوشأنیی کی خوداوند لعنت بوکونه، جٚه بین شیدی. اگر خوداوند آدمٚ رأیَ خوش بدأره، اونٚ قدمأنَ قایمَ کونه. اگرم بکفه، زیمینٚ سر درازَ نیبه، چونکی خوداوند اونٚ دسَ گیره. من جوان بوم، هسه ده پیرَ بوستم، ولی هیوخت درستکارٚ آدمی نیدم کی خودا اونَ به حالٚ خودش بنه بی، و نه انکی اونٚ زأکأن گدایٚ ایتأ لقمه نان بوبوسته بید. اون همیشه دس و دیلبازه و دیگرأنَ قرض فدی و اونٚ زأکأن دیگرأنٚ ره برکت بیدی. تی دیمَ بدی جا وأگردأن و خوبی بوکون، بزین تا ابد زندگی کونیدی. چره کی خوداوند عیدالتَ دوست دأره و اوشأنی کی خوشأنَ به اون بیسپردیدی ترکَ نوکونه. همیشه اوشأنَ محافظت کونه، ولی شرورأنٚ نسل جٚه بین شه. درستکارٚ آدمأن زیمینَ ارث بریدی، اونٚ دورون تا ابد زندگی کونیدی. درستکارٚ آدمٚ دهن حکمتٚ جا گه و اونی زوان عیدالتٚ امرأ گب زنه. خو خودا شریعتَ خو دیلٚ دورون دأره و اونی پا لیزَ نوخوره. شرورٚ آدم درستکارٚ ره کمین کونه، خوأیه اونَ بوکوشه، ولی خوداوند درستکارٚ آدمَ اونٚ دس نیسپره. وختی‌یم کی محاکمه ببه، خوداوند ونله محکوم ببه. خوداوندٚ رأفا بیس. اونٚ رأ و روشَ حفظ بوکون، کی زیمینٚ وارث بوستنٚ امرأ ترَ سربلند کونه. و تی چومأنٚ امرأ دینی کی شرورٚ آدمأن چوطویی جٚه بین شیدی. ایتأ شرورٚ ستمگرٚ مردأکَ بیدم کی محلی سبزٚ دارٚ مأنستن قد کشین دوبو. ولی چقد زود جٚه بین بوشو، هیچی اونٚ جا باقی نمأنسته. هرچی‌یم اونَ وأموختن پیدا نوبوسته. بی‌عیب و ایرادٚ مردأکَ بیدین و راستٚ دیلٚ آدمَ فندیر، چونکی اونٚ آخرٚ عاقبت همه جوره سلامتی امرأیه. ولی گوناهکارٚ آدمأن همه‌تأن نابودَ بیدی و شرورٚ آدمأنٚ آخرٚ عاقبت هلاکته. درستکارٚ آدمأنٚ نجات خوداوندٚ جا فأرسه. اون سختی‌یأنٚ موقع اوشأنٚ قلعه ایسه. خوداوند اوشأنَ کمک کونه و خلاصَ کونه. اوشأنَ شرورٚ آدمأنٚ دسٚ جا آزادَ کونه و نجات دیه. چونکی اوشأن خوداوندٚ ورجه پناه بریدی.